Voilà, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, bonsoir. Ça va faire plaisir au Cercle Wallon de vous voir aussi nombreux, malgré le bon temps que nous avons et l'annonce du printemps qui est là. Allô ? Oyi, bondjoû, madame. Oyi, c'èst bén droci. Maison d'hôte Au doux repos. Ah, ça n' va nén yèsse possibe, madame. Nos n'avons qui trwès tchambes èt nos-astons complèts. Mins i n' d'avè nén dèdja on bon-an. Bah, on wèt bén qui vos n'avez nén l'abitude di fé lès comissions. Oh, l' djoûrnéye comince bén. C'èst dès r'proches ? Mins non fét, hin, ci n'èst nén dès r'proches. Vos savez bén qui vos d-in fèyèz branmint. Èt si m' frére d-in fyeut ostant qu' vous, ça dîreut co bén. Tandis qu' ça, li, il èst toudi coûtchî. I savèt pourtant bén qu' ça, c'èsteut audjoûrdu ès' toûr di fé lès comissions èt d'aprèster à din.ner. Oyi. Bén, r'mârquez, tant qu'i dôrt, on èst tranquile. I n'èst nén co lèvé, ç' fènéant-là ? Vos fèyèz prinde l'aîr à l'aspirateûr ? Prinde l'aîr à l'aspirateûr, comprinez. Mossieû vout dîre qu'on l' wèt souvint, mins qu'on n' l'intind nén. Èt vous, vos fèyèz co prinde l'aîr à vos boutèyes ? Di qwè ? Mins dji n' comprind rén. Ramona vout dîre, Ramona, c'èst mi, qu'èl pârt dès-andjes flote souvint droci, si vos vèyèz ç' qui dj' voû dîre. Alez hop, on s' lève. Lèyèz-m' tranquile. Dj'é dit on s' lève, èt pus rade qui ça. Dj'é co dandjî d' dôrmu. Rén du tout. Dj'é ôte tchôse à fé qui d' m'ocuper d' vous. Vos n'èstèz nén tout seû su m' lisse. Mins vos n' compèrdèz nén l' walon, vous ? Dj'é co dandjî d' dôrmu. Dj'é compris. I faut m' tourminter pou d' bon. Vos d'lèz conèche l' colère divine. Hin ? Qwè ? Mins qu'èst-ce qui s' passe ? Èt quî astèz ? È, mins i vos manque on cigâre dins vo bwèsse ou bén qwè ? Avou ostant d' brût, vos pôrîz rèvèyî on môrt. À vo-n-avis, qu'èst-ce qui dj' vén d' fé ? À vo-n-avis, qu'èst-ce qui dj' vén d' fé ? Dijèz, m'n-ami, dj'é dèl paciyince, mins quand min.me. Faureut wétî à pârler su on-ôte ton èt avou one miète di rèspèt. Ah bon ? Èt pouqwè, s'i vos plét ? Vos vos pèrdèz pou l' bon Diu ? Vos cominchèz sérieûsemint à m' scrèper l' chignon. Co fôrèt-i d-awè, hin ! Dj'é l' moustôde qui m' monte au néz à l' vitèsse grand V. I va tchêr dès tièsses. È, ça va, ça va. Arètèz, arètèz. Mins lès-èfèts spéciaux, c'èst seûlemint dins lès films. Ah ! D-è v'là co yin qu'èl bon Diu nos ramène ! Èyu ç' qu'èle pout bén yèsse ? Mins ci n'èst rén, on va lès r'trouver. Dj'é tout r'toûrné dins m' tchambe. Audrey, i m' chènèt pourtant vos l'awè doné quand on-a yeû fini l' concêrt. Oh non, dji n'é nén yeû vo partition. Mi non pus. Tièsse è l'aîr come vos l'èstèz, vos l'avèz putète pôsé droci en rintrant. On va r'wéti. Pout nén s' pèrmète di r'nachî dins tout, on n'èst nén dins no maujone. Tant pis, si jamés dj' l'é roublyé droci, l'inossint l'aura seûremint muchî. Ça n' fét nén l'ombe d'in pli. C'èst quî, l'inossint ? Bah, i n' d-a nén 36, èl Franck, bén sûr. Pouqwè èst-ce qu'i frèt ça ? Bah, qué quèstion, pou m'emmèrder, bén sûr. Come èl djoû qu'il aveut rassèré m' tchèt dins l'ârmwêre à brouches. Henriette ! Henriette ! Mins vos n' vèyèz don nén tout ç' qui s' passe su l' tére, ou bén qwè ? Si vos-astèz vrémint ç' qui vos prétindèz yèsse, là, fèyèz vo bouye ! Qui ça vos plêje ou non, c'èst bén mi l' bon Diu. È bén, tant mieûs. Dijèz, dins ç' cas-là, vos pôrîz dîre in p'tit mot pour mi à Saint-Paul-de-Compostelle, dj'é dandjî d' solêye. Ç' n'èst nén Saint-Paul, c'èst Saint-Jacques. C'èst dès solêyes qu'i faut, nén dès coquîyes, hin. Comint ça, pèrsone ? Èt mi, c'èst rén ? Ah, c'èst lèye qui m'a ap'lé. Mins alez, arètèz avou ça, va. Vos savèz bén qui Solange, èle n' supôrte nén quand vos buvèz. Èt surtout, arètez d' fé chènance dè n' nén m' vîr èyèt m'ètinde, pace qui dj'in.me bén d' rîre, mins là, ça d'vint pèsant. I n' vos wèt nén, n' vos-atind nén, vos-èstez mwârt. Oh, ça va, mètez-l' en sourdine, hin, vous ! Adrien, vos-avez ètindu ? Alèz, à vosse santé, Solange, à consommer sans modération. Adrien ! Adrien ! Oh, mins si vos n' mè rèspondez nén, djè di à Solange qui vos n'avez nén arèté d' bwêre come vos l'avez djuré. Ah. Hé, eûreûsemint qui l' cornârd dè Franck n'èst nén là, i s'reut co capâbe dè dîre à s' seûr qui dji n'é nén arèté d' bwêre, qué bourâre. Non, mins ça va d'aler, oyi. Èt m' mwin su vo mouson, vos l' v'lez à gauche ou bén à drwète ? Alèz, in p'tit dêrin po l' route. Boudjî l' bonheur-du-jour. Mins por mi, èle mi prind po Hercule. Non, mins ça n' va pus. Oh, après tout, èle n'a qu'à l' fé lèye-min.me. Ah, Ramona, dji seû bén contint d' vos vîr. Dijèz-m', mins qu'èst-ce qui s' passe droci dins l' maîson ? Vos-avez ètindu l' tonwêre èt lès-alumwêres ? D'in ôte costè, si dji n'èl fé nén, èle va co pèter in câbe. Alèz, Ramona, si vos m' rèspondez, èh bén, dji m'ègadje à vos doner in côp d' mwin po boudjî l' bonheur-du-jour. Oh, pètârd, il èst dèdja ça ? Èt l'inocint Franck qui m'a d'mandè dè l' ravèyî à 8 eûres. Mins nén dandjî, dji seû lèvé. Dji gadje qui vous ètout vos n' m'ètindez nén, èt qui dji seû ocupé à pârler dins l' vûde. Faut toudi prinde dès fôsses avant lès fôtes. Èh bén, surtout l' vôjin, hin ? Bon. Pierre ! Pierre ! Vos v'nez m' doner in côp d' mwin po boudjî l' bonheur-du-jour ? Pierre ! Bén, il èst soûrd ou qwè ? Ramona ! Ramona ! Alèz, admètons qui vos n' m'ètindez nén. Mins ç'ti-ci, vos l' vèyez ? Ah non, ça non pus, èle nè l' vwèt nén. Qu'èst-ce qu'i m' faut fé, asteûre ? Dji vos l'é dit t't-à l'eûre. Trouvez l' cén ou l' cène qui vos-a tuwé, èyèt l' confonde pa-d'vant tèrtous. Èh bén, bon, l'afêre èst réglée. Comint ça ? Bén oyi, l'assassin, c'è-st-Adrien oubén Ramona. Èt qu'èst-ce qui vos fét dîre qui c'èst yun d' cès deûs-là ? Mins décidémint, pou yène qui prétind tout sawè, vos-avez co branmint à aprinde. Si vos l' dijez, on vos choûte. Ça n'èst nén possibe, ène afêre parèye. Mins vos d'vènez d' pus en pus sourd, vous. Vos n'avez qu'à articuler quand vos-abayez. Hé, à dèfaut d'yèsse bia, fuchèz au mwins poli, ça n' f'ra pont d' mau. Alèz, dispêtchîz, dj' n'é pont d' timps à piède, mi. Mins qu'èst-ce qui vos fiez d' si intèrèssant ? Ça vos prind tout vo timps. Dji sogne mès jéraniums. Come toudi. Mins si vos pèrdîz ostant d' timps pou m' sognî, mi, ça dîreut bén. Vos n' mèritez nén m'n-angrès. Bon, qu'èst-ce qu'i vos faut ? Èt surtout, dè n' profiter nén pou vos r'lèyî, hin ? Mi ? Bén, vos m' conèchèz. Oyi. Justumint. Vos vèyez, dji n' seû nén inquièt. Tout çoula, c'èst pou vous. C'èst l' pârt dès andjes. Ayi. Co in p'tit côp, èt dji vos done l' pârt dès andjes, qui dj' di, hin. Ah ! Oh, madame, au secours ! Madame ! Èt Ramona, mins qu'èst-ce qui vos-avez à beûler insi ? Vos fèyez trianer lès mûrs. Èt mi ètout. Oh, monsieur, c'èst tèribe. Hé, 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 one octave pus bas, s'i vous plét. Vos v'lez ravèyî no musicyin ? Mins ça, dji n'é nén d'octave, monsieur. Oh, mon Dieu Seigneur, Marie-Joseph. Dj'é dit silence. Vos v'lez ravèyî tout Monsieur Franck ? Bén, vos savez bén qui pus' qu'i dôrt, pus on-èst tranquile. Mins justumint, monsieur, c'èst à propos d' Monsieur Franck. Oh, dè Frankenstein. Qu'èst-ce qu'il a co fé ? Il èst èvôye pou toudi, pou d' bon ? Alèz, Ramona, dijèz-m' qui c'èst ça. Oyi, monsieur, pou dîre ça insi. Ah, enfin, débarrassé, displourez la France. Il n'est plus des nôtres. Il n'a ni besoin comme les autres. In boneûr parèy, ça s'arrose. Dans tout, ène pètite quèstion, si vos l' pèrmètez, madame. Oyi, mins èst-ce qui vos-avez fini dè m' fé piède èm' timps ? Èyèt surtout l' vôte. Dj'é dandjî d' sawè d'vant d' pârler. Ramona, posez vos quèstions èyèt qu'on-z-è finiche in côp pou totes, hin. Madame, èst-ce qui vos-avez dès cheûrs ? Bén, enfin, qué quèstion ! Vos savez bén qui non, hin. Èt dès fréres, vos-in-avèz combén ? Ramona, vos-avèz dit ène quèstion, ça fét dèdja deûs. Rèspondèz, madame, s'i vos plét, vos-in-avèz combén dès fréres ? Mins, enfin, vos l' savèz bén. Yun. Yun. Èt eûreûsemint, d'ayeûrs. Èh bén, vos n'avèz pus. Ah, ah, ah. J'entends les sardines, j'entends les sardines. Ah, qu'on est bien au fond de cette boîte. Ah, là, là, là. Mais qu'est-ce qui vous arrive ? Mais qu'est-ce qu'il y a ? Qu'est-ce qu'il y a ? Eh bén, on s'recouvre à moflèt, hin ? Vos p'lèz bén m' dîre ç' qui vos prind tout d'in côp ? Vos-avez bén ètindu Ramona ? Èle a dit vos n'avez pus d' frére. Mins oyi, qui dj' l'é bén ètindu. Èt à propos, èyu ç' qu'èle èst asteûre ? On-èst curieûs dè l' savwêr. Hé, Ramona, v'nèz continuwer à raconter. C'èst nén aujî, savèz, madame. Dji vén d'asprouver dè l' dîre à mossieû, mins, bén, enfin, bref, bén, v'là. Dèspétchèz-vous, Ramona. Ène boune nouvèle insi, ça n'arive nén tous lès djoûs. Èt bén, audjoûrdu au matin, dji d'veu daler rèvèyî vo frére à 8 eûres. Enfin, mossieû Franck. Rèvèyî m' frére à 8 eûres au matin ? Èt pour mi, vos n'astèz pus toute jusse, hin, m' fîye ? Oh, i vos-âra ingueûlé, bén seûr. Èt c'èst li qui m' l'aveut d'mandé, madame. Èt vos savèz bén qui Ramona fét toudi, enfin, prèsque toudi ç' qu'on lî d'mande. Mins pouqwè èst-ce qu'i vos-a d'mandé dè l' rèvèyî à 8 eûres ? Vos l' savèz, vous ? Ça n' lî r'chène nén, pourtant. Parèt qu'i d'veut s'èdaler. Èt vos savèz qwè, m' chérie ? C'èst ç' qu'il a fét. Il èst-st-èvôye. Nos v'là enfin disbarassés dè ç' vôrin-là. Ayi, min.me si c'èst vo frére, i faut bén avouwer qu'i cominceut sérieûsemint à m' casser lès pîds. C'èst vré ? Il èst-st-èvôye ? Dijèz-m' qui c'èst vré qu'il èst-st-èvôye, hin. Pou d' bon ? Yes, enfin ! Il èst-st-èvôye, il èst-st-èvôye, youhou ! Mins atindèz, madame, lèyèz-m' achèver m'n-istwêre. Oh non, Ramona, arètèz, ç' n'èst qu' du boneûr insi. Ayi, yes, il èst-st-èvôye ! Mins qu'èst-ce qui s' passe, hon, droci ? I m' chène qui vos fèyèz bran.mint d' brût audjoûrdu. Oh, on vos-a rèvèyî, oh, dji su vrémint disbautchî, mins on-èst télemint contints. Figurèz-vous qui... Qu'èst-ce qui s' passe, hon, droci ? I m' chène qui vos fèyèz bran.mint d' brût audjoûrdu. L'èco droci, c'èst co pîre qu'in montagne, hin. Vos-èstèz rèvèyîs ? Èt bén, vos d-è profit'rèz tous. Figurèz-vous qui dji vén d' dîre à Aline qui... Qu'èst-ce qui s' passe, hon, droci ? I m' chène qui vos fèyèz bran.mint d' brût audjoûrdu. Ramona, quand dji vos don'ré l' signal, vos-anonc'rèz l' boune nouvèle, hin. Atincion, vos-èstèz prèsse ? Yun, deûs, trwès, partèz ! Monsieur Franck èst môrt. Yes ! Qu'èst-ce qu'on va... Hin ? Qu'èst-ce qui vos v'nèz d' dîre ? Monsieur Franck èst môrt. Bon, on sét bén qui vos n'èl wèyîz nén fôrt voltî, ça n'èst in s'crèt pou pèrsone, mins i m' chène qui vos-î alèz 'ne miète fôrt tout d' min.me. Comint ça, monsieur Franck èst môrt ? Bén, vos v'nèz d' mi dîre qu'il èst-st-èvôye. Bén oyi, èvôye, èvôye, môrt, qwè. Dijèz, là, dins l' tchambe, à mitan dins l' nwêr, èle n'âra nén fét l' difèrince, v'là tout. Mins i n' fèyeut nén si nwêr qui ça, madame. Lès tintûres èstît grand au lôdje. Èt dji l'é vu là, tout rwèd, tout blanc. Èt i sint mwés. Mins enfin, Pierre, ç' n'èst nén possibe qu'in cadâve sint mwés t't-ossi râde, hin. Oh, ça s' pout qu'i gn-a ène sacwè qui poûrit tout doûcemint dins l' tchambe. Mins oyi, monsieur Franck. Pierre, ène miète di rèspèt pou lès môrts, s'i vos plét. D'ostant pus qu' c'èst l' frére di vo patrone, hin. Oh, ça, c'èst co bén l' vré. I n'èst pus l' frére di pèrsone, il èst môrt èt i sint mwés. Pierre ! Oyi, vos-avèz réson, dji m'èscuse. Mins dji crwè, m'n-amoûr, qu'Aline a réson. Ça dwèt yèsse tèribe pour vous. Vos v'lèz dîre tèribe pou nos-ôtes tèrtous ? Èh, i faut nén ègzajèrer, hin, pace qui mi, l' Franck... Oyi, bén seûr. Vos n'èl wèyîz nén voltî, nos-ôtes non pus d'ayeûrs, èt ça s' comprind. Ça n'èsteut qu'in profiteû, in moudré, in fènéyant, in mourzouk. Oh, enfin ! Èt pouqwè èst-ce qui vos fèyèz in cinéma parèy ? Mins rèflèchissèz ène miyète. S'il èst vrémint môrt, vos dalèz yèsse quâsimint oblidjî di dispinser ène masse di liârds pou s' cèrcûy, èt s'n-intèremint, èt s' pîre tombale. Rèzultat, vos dalèz r'ôssî l' pris dès tchambes. V'là pouqwè dj'é dit tèribe pou tèrtous. Mins nos-alons è pârler èchène, Adrien. Hin, qwè d-è pinsèz ? À m'n-avis, vos-avèz bran.mint à m' raconter. À vos raconter, mins à qué sudjèt ? Èn' fèyèz nén l'inocint. Bon, èt asteûre, dj'é dandjî d' pârler à m'n-ome. Èt ça poûreut vos jin.ner. Non, non, n' fèyèz nén atincion à nous, vos-èstèz avou nos djins quand min.me. Vos p'lèz discuter, ça n' nos distrét nén. Mins mi, si fét. Dès mots rèches poûrît vûdî di m' bouche. Oh, ça n' fét rén. Si vos savîz tout ç' qu'on-a ètindu durant lès concêrts. Èt bén, djustumint, l' difèrince, c'èst qu' droci, on n'èst nén au spèctâke. Èt dj'in.m'reu bén, s'i vos plét, pârler toute seûle avou m'n-ome. Adon, èrmontèz dins vos tchambes, s'i vos plét. On n'a rén à fé pou l' momint. Di pus, on-in.me ostant d'mèrer au cas où ça toûn'reut mau. Dj'é dit, dins vos tchambes ! Oh, ça va, ça va. Calmez-vous, on y va. Waouh, tout ç' qui dj' vén d'ètinde èst fôrt intèrèssant. Qwè ç' qui vos v'nèz d' dîre ? Dj'é dit, si on r'vèneut à nos bèdots. Pouqwè ? Vos-avez l'èvîye di djouwer al bèrjêre ? Dji m' dimande comint èst-ce qui vos vos dites ça. Èt bén, mins ça n'èst nin l' cas. Èt dji vos prévin, dji n' vûd'rè nin di d' ci tant qu' vos n' m'ôrez nin dit pouqwè èst-ce qui vos-avez r'cominchî à bwêre, adon qu' vos-avez prometu l' contrêre. Là ! Ouh, Adrien, dji vos-è suplîye, pârlez, dijez n'importe qwè, mins pârlez, dj'èstoufe. Mins Solange, dji vos rapèle qu'avè vo frére qu'èst môrt là au-d'zeûr, là, on-a bén d'ôtes tchats à fouèter, hin. C'èst ça. Èst-ce qui vos-èstez vrémint seûr qui Monsieû Franck èst môrt ? Ossi seûr qui dji vos-é vu pus d'in côp bwêre in cognac al boutèye. Yes, attrape, cher beauf. Bén d'abôrd, dins ç' cas-là, on pout vrémint dîre qu'èm frére èst môrt. Oh, mins Solange, dji vos rapèle qui Ramona n'a nin stî vîr jusqu'au d'bout dè s' lét, hin. Si ça tchét, il èst co vikant, hin. Mins c'èst vré qui l'istwêre avou sès-îs grands au lôdje èm lèye pinser qu'èle a réson. Mins on s' bouye bén sins bwêre, hin. Non seûlemint il aveut sès-îs grands au lôdje, èt s' visadje tout blanc èt tout strindu, mins ètout ès' linwe toute nwêre qui vûdeut dè s' bouche. Ç' qui m' done à pinser qu'il a stî èpwèzoné. Èpwèzoné ? Èpwèzoné ? Èpwèzoné ? Èpwèzoné ? Mins qwè ç' qui vos fèyez co ? Insi dj'é stî èpwèzoné. Èt m' mission pou awè l' pé ètèrnèle, c'èst d' trouver èl cène ou l' cén qui m'a assassiné èt èl confonde pa-d'vant lès-ôtes. Pèrsone nè m' vwèt. Pèrsone ni m'ètind. I gn-a in moncha dè coupâbes, d'après ç' qui dj'é p'lu vîr èt ètinde. Mins, dijèz, là, l'enquête, èle cominche mau, hin. Ây, c'èst vré, qwè. Nos n'avons pont d'indices, pont d'arme dè crime èt in bègnon dè suspècts. Èt come ça, on n'èst nin vûdî d' l'aubèrje. N'eûchèz nin dès nwêrès-îdéyes, en réfléchissant 'ne miyète, vos d'vèz ariver. Si vos l' dijèz. Mins vous, vos savèz quî ç' qui m'a tuwé èt pouqwè ? Faut-i vos rap'ler èl côp di l'omniscience, l'omnipotence, l'omniprésence, l'omnibus ? Qwè ç' qu'i raconte, li ? Come si dj'èsteu moyant. Ç' n'èst nin d' m' faute, hin, si l' Franck sint mwés. Ê, ça va, on cominche à l' sawè, ça d'vént scrandichant al longue. Monsieû Franck ? C'èst vous ? Bah, naturèlemint qu' c'èst mi. Non seûlemint vos prétindèz qu' dji sin mwés, mins d' pus vos n' r'conèchèz nin m' vwès. Non, mins... Mins ratindèz, vos m'ètindèz ? Bén seûr, dji n' seû nin soûrd. Mins ç' n'èst nin possibe, hin, vos-èstèz môrt. Èyu ç' qui vos-èstèz ? Mins comint ça, èyu ? Mins droci, à costé d' vous. Èyu ça ? Mins ça, c'è-st-ène quinte ou qwè ? Mins non, i gn-a pèrsone, èstoné. Dj'é djusse dins l' nez l' pènéye qui vos disgadjèz, pwint. D'acôrd. Insi, vos n' p'lèz nin m' vîr, mins djusse m'ètinde. Èt vos sinte ètout. Oyi, èm sinte ètout. Non, mins c'èst bén râde fini, ça, oyi ? Bén, si vos n'èstèz nin co poûri, r'conèchèz qu' ça n'èst nin fôrt agrèyâbe. Mins ça n'èst nin dè m' faute si on m'a èpwèzoné avou ène salop'rîye ou l'ôte. Pierre, mins qwè ç' qui vos-avez ? Vos n'avèz nin l'êr dins vo-n-assiète. Bon. Ostant tinter d' vos èspliquî l' situwâcion. Bén, c'èst ç' qui vos-avez d' mia à fé, mossieû. Mossieû Franck èst môrt èpwèsoné. Èl bon Diu, contrairemint à ç' qu'on-z-a toudi raconté, n'èst nén in-ome, mins ène feume. Èle si lome Henriette. C'èst d'ayeûrs pou ça qu'èle a lomé s' gârçon Inri. Èt Inri, c'èst Jésus è latin. Bref, èle ni vout nén l' lèyî pârti tant qu'i n'a nén r'trouvé èl cén qui l'a tuwé. Ah, ça, dji pou comprinde qui ça vos toûrminte, mins qwè ç' qu'i dit, hon, Pierre ? Ah, si dj'é bén tout compris, hin, èt bén, èl bon Diu âreut èpwèsoné mossieû Franck, qui, en réalité, n'èst nén in-ome, mins ène feume. I s' lom'reut Inri, pace qui Diu, la mére, èle s' lome Henriette. Bon, à pârt ça, i n'a nén pârlé di Joseph èt du pidjon. Oh, pardon, du Saint-Esprit, qui, d'après Pierre, a l' no qu'i mérite. Èt Diu, la mére, èle n' vout nén lèyî daler Franck tant qu'i n'a nén r'trouvé èt assassiné l' coupâbe. Bon, c'èst p't-ète dins l' dèzôrde, mins en gros, c'èst ça. Ouh, mès fréres, qué tatouye, mins dj'in.me ostant daler. Èyu ç' qu'i pout bén yèsse, Seigneur ? Bon, lès fîyes, nos d'vons fé in rapèl au sommet. Nos d'vons discuter di ç' qui s' passe droci èt mète au pwint ène stratéjîye pou nos garanti. Vos pinsez qu'on-a dès réjons d'awè peû ? Mins bén sûr qu'on-a dès réjons d'awè peû. Vos l'avez ètindu come mi, èl Franck a stî assassiné. Assassiné ? Mins non, il a stî èpwèsoné. Èspèce d'èwaréye, s'il èst môrt èpwèsoné, c'èst qu'ène saquî l'a tuwé. Ça vout dîre qu'il èst môrt assassiné. Ça vout dîre ètout qu'in-assassin èst dins l' maujone. Résultat, si l' police mèt s' nez dins c't-afêre-là, nos risquons ètout d'awè dès gros tracas. Audrey, come vos l' savez, Clara n' comprind rén. Nos d'vrons continuwer l' convèrsâcion, nos-ôtes deûs. Bone idéye, Aline. Clara, quand nos-ôrons fini, nos f'rons in p'tit résimé dèl situwâcion, avè dès mots tout simpes. Nén pus di trwès lètes pou nén trop vos-embrouyî, d'acôrd ? Vos p'lèz r'cominchî pus doûcemint, s'i vous plét ? Dji n' seû nén seûre d'awè tout compris. Vos l' dijez ou bén c'èst mi ? On va l' dîre èchène. Grosse bièsse ! Ça, c'èst nén djinti. Lèyèz-m' vos dîre... La ferme ! Èt qwè ç' qui vos-avez, vos-ôtes ? On dîreut qu' vos-aprèstez in mwés côp. Nous ? Non. Nos d'vons discuter d'afêres importantes. C'èst ça, oyi. Pou l' concêrt di t't-à l'eûre. Bah, on n'a pont. Bah, on pôreut ènd-awè yin d'ci t't-à l'eûre. Vos-avez réjon, Aline. Faut toudi vîr pus lon. Dijèz, Ramona, vos v'lez bén nos chèrvu ène saqwè à bwâre ? Oyi, mins dji n' va nén sawè chèrvu tout l' monde, hin. Vos-ôtes trwès, ça va, hin, mins lès-ôtes, i d'vront s' chèrvu yeûs-minmes, hin. Bah, qués-ôtes ? On èst trwès. Oyi. Èt tous cès-là, vos pinsez qui dji n' va nén daler chèrvu à platia ? Bon, c'èst l' momint, hin. Si vos-avez fwin ou swè, vos dalez au bar, vos d'mandez ç' qui vos v'lez, mins sauf dès liârds, hin, pace qui ça, c'èst vous qui d'vèz lès doner, hin. Alèz, à t't-à l'eûre. Vos v'lez qwè, ène pètite rafale ? On n' pâle nén d' mitrayète ni d' rafale dins l' maujone d'in môrt. Ça, c'èst l' vré. Mins dj'in.me ostant ène pètite gueûse. Come dèl Mort Subite, ça vos va ? Èt bén ça, c'èst seûremint l' dêrin vêre qu'èl Franck a bu avant d' ravaler s' bultin d' nèssance. Faleut l' trouver, cèle-là. Qui dj'âreu v'lu yèsse là, quand il a astruké avou l' Mort Subite. Vos comprindez ? Comint, vos comprindez ? Enfin, Audrey, vos savez bén qui no Clara comprind râte, mins qu'i faut lî èspliquer longtimps. Èscusez-m', dji n' vwè nén ç' qui vos fét rîre là-d'dins. Pont d' problème. Pèrdez, pèrdez. Pèrdez, pèrdez. À t't-à l'eûre. Mossieû Franck èst là ? Oyi, ça vos dit rén, i n'a cénq-quatôze. I dit qu'il èst là èt i vos dit bondjoû. Qwè ? Dîre bondjoû à ç' gros bouyârd-là ? Mins ça n' va pus, vos, ou qwè ? Tènez, dijèz-li dè m' pârt qui c'è-st-in gros bouyârd. Mins vos n' sondjèz nén, comint lyi dîre ène afêre parèye ? Hé, qwè ç' qu'i dit, on ? Gros bouyârd, qu'i vos dit. Hin ? Alèz, va, ène miète dè corâdje, dijèz-li. Non, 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 mins c'èst pace qu'i s' passe télemint dè mwêchès-afêres dèssus têre, qui tél côp on s' dimande ç' qui vos fèyèz dè vo djoûrnéye. Èm-n-èquipe èt mi, on n'arète nén. Mins c'èst l' vré qui branmint d'afêres vont mau. C'èst l' vré qui lès-omes sont rondjîs pa lès liârds èyèt l' pouvwêr. Mins vos d'vèz wârder l'èspwêr. Èt n' roubliyèz nén qui dj'é d'né m' gârçon pou scapér l'umanité. Oh, c'èst l' vré. Il a fêt s' pètit possibe, l' gamin. Seûlemint, vu qu' ça n' fonctione nén avou in seûl bon Dieu, èm' chène qui pou candjî l' monde, vos pôrîz vos-î mète tèrtous èchène. Tèrtous èchène ? Qui ça ? Qui ça, qui ça ? Tèrtous, da, Allah, Bouddha, Jéhovah, tout, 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 qwè. Oh, ça va, ça va, ça va. Nèl pèrdèz nén mau, dj'é dit ça, c'èst... Oh, il èst bon. Bon, vos v'lèz m' pârler ? Mè v'là, qwè ç' qui vos v'lèz ? Mins figurèz-vous qui dji m' dimandeu si dins m-n-état d' môrt, i m' sèreut co possibe dè bwêre in p'tit vêre. Pouqwè ? Ça vos plêreut ? À vo-n-avis ? Oyi, ostant d'mander à in aveûle s'i vout vîr clér. Ah, si ça n'èst nén contrére au règlemint d'ôrde intérieûr, bén seûr. Bon, alèz, d'acôrd. Mins n'ègzajèrèz nén quand min.me. Oh non, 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 hin, djusse in tout p'tit, vos p'lèz m' fé confiyance. Mon Dieu, m' fî, ça fêt pus d' 2000 ans qu'on n' fêt pus confiyance à l'ome. Enfin, bon, dji vos lèye, dj'é co 'ne masse d'afêres à fé audjoûrdu. C'èst ça, à plus, mec, pardon, Dieu la mère. Après tout, hin. Waouh ! On dîreut l' pètit Jésus dins ène marone dè v'loûr. Èt qwè ç' qu'i dit, l' con ? I dit qu'il èst l' frére di madame èt qu'i n' pèrmèt nén. Dijèz-li qui droci, c'èst mi qui pèrmèt ou qui n' pèrmèt nén. C'èst mi qui dit qui ç' qu'èst con ou qui ç' qui n'èst nén con. Èt c'èst mi qui dit qui ç' qu'èst l' frére da qui. Là, alèz, bwèvèz in p'tit côp. Vos-avez ètindu ? C'èst Monsieû Adrien qui dècide. Èt min.me qu'à pârti d'audjoûrdu, si ça m' plét, madame s'ra vo chèf, avou vo-n-acôrd, bén ètindu. Oh, dins mès bras, mi frére. Mins vos-avez pièrdu l' tièsse ou bén qwè ? Qwè ç' qui dj' vos-é fét pou mèriter ène afêre parèye ? Ç' qui vos m'avez fét. Vos-avez l' culot dè m' dimander ç' qui vos m'avez fét ? Vos-avez bèl ér pou djouwer lès-amnésiques. Mins avou mi, ça n' prind nén. Oyi, qwè ç' qui dj' vos-é fét pou mèriter ça ? Rapèlez-vous, i-gn-a 5 mwès, vos-èstez rintré plin, an plin.ne nût. Vos-avez garé l' vwèture à mitan su l' pîsinte èt à mitan su l' trotwêr. An vûdant d' l'ôto, vos n'avez rén trouvé d' mieûs qui di souladjî vo vèssîye su mès géraniums. Mins qwè ? Mins on s' fout du tchat. Pèrsone ni sâra jamés qui c'èst Piêre qu'a fét l' côp. I risque dè scaper à l' justice, adon nos-ôtes, nos risquons d'aveûr dès gros tracas. Èt pouqwè on-a r'fét l' mau ? Mins... Adon, ça n' vos concèrne nén, dèclarez. Mins djustumint, mins vos-avez fét lès min.mes ètudes qui Clara pou yèsse bièsse à ç' pwint-la ? Bon, ça va. Qu'èst-ce qui vos propôsez ? Nos d'vons ariver à fé pârler Piêre pa-d'vant tèrtous. Èt si on-asprouveut dè rintrer an contact avou Monsieû Franck ? Boune idéye. Si ça tchét, on pout tous cominiquer èchène avou ène miète di concentrâcion. Alèz, on-asprouve. Dieu la mère ! Dieu la mère ! Ah, vos-èstez là, vos-avez ètindu ? Naturèlemint. Bén seûr, dj'é ètindu. Combén d' côps qu'i faura rèpèter l' min.me avou vous ? Èt qwè ç' qui vos comptez fé ? Hin ? I va tûwer ène masse dè djins come il èst là. Hin ? Vos comptez fé qwè ? Mi, dj'é rimpli m' pârt du contrat, dj'é discouvru l' nom d' l'assassin. Asteûre, à vo toûr dè fé vo bouye. Qué nèni ! Vos d'vèz l' fé sawè à tèrtous, c'èst l' deûzyinme pârt du contrat. Mins enfin, vos n' pouvèz nén l' lèyî fé, i va co tûwer, èt ça s'ra d' vo faute. Ah non, dèl sène. Vos roubliyèz l' libre arbitre ? C'è-st-ène di mès-invencions dont dji seû assez fiére. Mins enfin, vos-èstez complètemint pièrdu, vos, fîye. Pardon ! Oh, ça va, ça va. Arètez avou vo toûr dè passe-passe, vos n' mi fèyèz nén peû. Ah bon, bén, à pârt èl cène da Monsieû Franck, dji m' va daler fé ène ou deûs tchambes. Oyi, c'èst ça. Passez in côp d' brouche pa-d'zous l' boneûr du djoû, pèrdez lès poussiêres, èt n' roubliyez nén di passer l' pia dissus l' mirwèr, stindez lès draps conv'nablemint, èt tant qu' vos-î astoz, bin, ramassez lès tchaussètes èt lès scançons qui Monsieû lèye trin.ner pa tous costés, come s'i v'leut marquer s' tèritwêre. Bref, po in côp, fièz d' vo mieûs. Bin, oyi, madame. Bin, come d'abitude. Ah, non, non, non. Nén come d'abitude. Mètez-î ène miète pus d' keûr. Èt a chaque côp qu'èles véront m' raconter ç' qui vos fièz, èles-âront in cadau. Bin non, dji seû foutu. Bin non. Vu qu' vos-avez prometu di n' pus r'cominchî, èles n'âront rén a m' raconter. Èt nos pourons viker enfin eûreûs. C'èst ène foutûwe boutèye qu'èst toudis èntre nos-ôtes deûs. Adrien, on pout prinde ène bone boutèye dins l' bar ? Vos savez, cèle qui vos buvez toudis la, cèle avou l'ètikète nwâre, c'èst po doner ène miète pus d' goût al tisane. Vos l' mètrez su l' compte, c'èst d' bon keûr, savez. Alez, Solange, dji crwè qui Solange n'a nén fôrt invîye di rîre avou tout ça la. Alez, v'nez avou mi, al cûjène. Oh là là. Mins qwè ç' qui s'a passé, in ? Dj'é yeû mau èt dji m' su ravèyî a têre. Ah, mins dji crwè qui Solange a réson. I faut qu' dj'arète di bwâre. Mon Dieu, Adrien, mins qwè ç' qui dj'é yeû, oh ? Dj'é yeû mau a moru, èt après, purée, in trou nwâr. Mins qwè ç' qui s'a passé ? Oh, mins qwè ç' qui s'a passé ? Mins qwè ç' qui s'a passé ? Oh, bin, a m'n-avis, dji n' sé rén du tout. Mins qwè ç' qui s'a passé ? Mins dj'é yeû mau a moru après awè bu l' tisane. Salut tèrtous ! Ah ! Franck, Adrien, vos-èstez vikant ? Vos-èstez mort ? Mins non fét, inocint, tout l' monde pinse qui vos, vos-èstez mort. Vos nos-avez co djouwé avou vos gèdins, c'èst bén ça ? Mins non, dji seû bèl èt bén mort. Mins, vos vèyez ? Adon, c'èst qui vos ètou, vos-èstez... Vos-èstez la ? Bén seûr, bondjoû a tèrtous. Oh, c'èst qui ça ? C'èst l' bon Dieu. Èh, l' bon Dieu ? Oyi, c'èst bén mi l' bon Dieu. Vos vos foutez d' nous ? Alèz, c'èst nén possibe. I gn-a sûr'mint ène camèra muchîye ène sadju. Vos, lès-ârtisses, alèz, cachèz, vos-avez l'abitude, c'èst l' momint. Mins si tout ça n'aveut nén arivé, vos s'rîz co in trin di vos-engueuler pou dès keûwes di cèréjes. Èt n' roubliyez nén qui c'èst souvint pou dès bièstrîyes qu'on brichôde dès boneûrs. Bon, in trô èst fét. Asteûre, dji n'é pus qu'a m'ocuper di mès géraniums. On n' sét jamés, ène saquî poureut r'v'nu.